वो तो हवरियो वैक्सीन हाथ पे लागी री, पासे जो लागती तो फोटो कितर खींचता। उसने शर्मा के मेरे ख्यालात में, कि उसने शर्मा के मेरे ख्यालात में। लाइक करो, फॉलो करो, लाइक करो। हाँ तो बेटा, ये बताओ कि डाटा किसे कहते हैं? तेल की शीशी का ढक्कन ने डाटो केवे। 2 मिनट को मौन वणा छोरा वातरे, जणा ने कॉलेज खुलिया बाद मालूम पड़ेगा कि वणा की गर्लफ्रेंड तो पनी गी। आज वा छोरी भी पोटा थेपती नजरे आई, जणे अपने इंस्टाग्राम के बायो में लिखी मेलियो, "I don't work, I am princess." के भाटा प्रिंसेस। शहर वाला को बर्थडे सेलिब्रेशन। रुको जरा, सबर करो। गांव वाला को बर्थडे सेलिब्रेशन। Happy birthday to you, to you। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। लाइक करो, फॉलो करो।